Koyni nanti tanbe ken sabatinten ni Alla xanuyen di, a do Alla faaren xanuyen sallallahu alaihi wasallam. Donc, comme an na ɲaga da kuɲa batte hin su kamanten di. Ibrahima, awa tini gede, na ho, awa an do jara, an wa jara, ndanan do watun dinna charte, an da sa ngo kinnanga, donc basin tay. Na jara nden ɲaga to Qur'ana ya na musolliga, aywa, hontay. Alfatiya, Alla ko munda kayhinu ɲetay, a kayhinu ta jatene, an ta jatene. Nangiri sahabanunga, na lawara soxoba ke, Alla ko mu, iwo kayhinu ɲati Alfatiya ya. Amma gumda soxoba, passe n'importe quoi. Qur'ana daiman a wo tuyindini, a wo xaranŋundini jukkunŋa. An da i xarne an ga tirinkana ti haqirenŋa a do killunŋa. A wo sehene moxo be, ken ni sehe moxon bosirenŋa. A juku be konnanda, a kan jukun bosirenŋa. A wo gilli kun ɲugoya. A ti sora ke ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ken ni jukkuntaxu ɲugoya, duwawu ɲaŋindi. A ma ti, iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Alla, nke ya wo an baane batunu, ŋa ŋo a wa deme mundu na maxa. A ti, o, o. Wasa ken ni sigira ɲugoya, an xoronta sere baane dangani. Aha, an ke nga xire moxo moxo, an pay ko xoore be raxenŋa, Alla nke loxonta, an ta siringe baanen sigi ke sigiray na an gunda lemmaxu. Ke birenŋa, ŋindu kappa mumina sirunŋa, hari nga hiji kunŋa, ke birenŋa ŋindu kappa kunŋa. An ga, awa ŋo himbe munduna maxa, wo ke birenŋa an nan duwa wulli ga kun jamandi. O su ko mante, o na an baane ya batunu, o su ko mante, o na deme munduna an baane ya. Ke birenŋa Alla ɲaga en pakati na ɲa jamanŋa. Donc, na ha xoore ɲene, Alfatiya wo xaranŋundini kenŋa. Komen xire ɲene, ngen loxa yere da. An ga ɲini ngero kenta xaba. Kira koma suru benu ga wono, i gaben ni, hari nge ganti tu. N saxunte ŋa nanti wono, ke birenŋa, n duwa wulli ga kun jamandi, an nin ka hukunŋa. Sawra duwawun pakati na ɲati jaman lafu winŋa, Qur'ana wo xaranŋundini kenŋa, a hayra joppati kenŋa. Ken biti basiya. Aw gilli awa a xaranŋundenŋa xari, a ti, an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. A ma samuntaxu, samundinde, a ro butuye, a ma ken dam katta i duya. A ma ti, o, alladhina ghadabta alayhim, aw alladhina adlaltahum. An ga ra himbenu samundi, ma an ga butu himbenu wure, ma in ka hukunŋa. Ay, a ma koni ken moxo di. Kinna o xaranŋundi duwawun juku sirenŋa, li anna sharra la yunsabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, nanti bonen ta dambini katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ni jukunŋa, wa in kana minhu taqdiran, har ginde a ga gira yayi. An ta tini, huburen ŋa nda ɲa ti Allah na ke ɲa, ken biti juku. Qur'ana mo xaranŋundi kenŋa gilli yere, an tarno xaranŋunda yere kitabe kutendi. Alkhayru kulluhu biyadik wa sharru la yunsabu ilayka. Buro na tu nanti xeerin do bone a su na ke ɲa maxa, nxa ho bure nda dambini katta yi. A di butuye ŋa ɲa himbenu wure, a do samunto, n taro kunŋa, e kon buti wure, koni samundi, n ga ra koni, koni moxo di himbe ga ni juku. Qur'ana mo xaranŋundi kenŋa yere, an tarno xaranŋundayi, na ho bure ndambi katta Allah, ken biti jukuya. Ibrahima alayhi salatu wassalam, a warni kene, a ga Allah ma an kuton ko ne sorunda, huwa alladhi yut'imuni wa yusqin. Allah ni gandin, ayani min din. Wa idha maradtu wa huwa yashfin. N ga na watu, ayani n jarana. A ma ta an di n ga tunda, a wi n jarana de. E ko na n ga tunda wa? Allah yani watu ndana, n ga ma ti an di n ga tunda, a wi n jarana, a di n ga na watu. Donc, daiman, sere maxa ho bure ŋa ɲa, Allah na ɲa. Allah na yanqa, ken be du jukuy. Ke biren ŋa kille, kille mun den na xanxayi. O ga mundunu Allah no sabati nda kamma, ken Islam a kun killen ŋa. Annabi ɲimmu ŋa ri ti himbe ya, xifaru ŋa ri ti kebe ya. Itti mandana xore ge ma lamin a ga xiti himbe ya. Ke biren ŋa kiɲeni lamuri ho ŋa. An no ɲa seru ya, himmenu ga ro ken kille di. I ga bani na kutayi. An no ka hukun jamaŋa. Amin. لا إله إلا الله. Ko ya gana honya muqaddima. Yanbaghi li kulli shar'in fi. Andi an paulanta, sere su an ga ro no kille di. A kaman nan tuyi kille ke a ga joppene hinu be ya. Mabadi o, aywa, su ga wono a wa joppa honu ku, a wa killu ku da ŋa i ni tammu yani. An ga ho joppana, an nan kabana kun tammu famadi. Ko sabura a kaman na ɲa dankanaxu, awa, a na ɲa dankanaxu kamma i fanni ke di. Kun tammun xanxayi, fanni ke a xenpa. Fanni ke himbe ga wa noxondi. Himbe ga ra kitten saxundi. A na dema ye mundunu maniya. Fanni ke yimme toxo. A kitten ni maniya. Masalanu, awa kan masalanu na noxondi. A dambini katta koyi. Mani na hana fanni ke yimme yi. Ken fanni mani ya di. Donc fanni o fanni ga wono, ku tammi wono. An ga na ketu ken fanni di. Aywa, ke biren ŋa, an na kusa ga ra tu himbe yimme gani ke. Ke fanni be hoya di a xenpa a ginge. Ilimun tuwaxu yani. Aywa, ti lasili nuya. Allahu Taala digamen mananun wo tuyini ti ke ɲa yi. Aywa, hadamaren men katu dangen xenpa. Allah digamen lanta tuyini i xenpa de. A ɲa katu dangen xenpa ŋuno. A wa Qur'ana tuwaxu xenpantayi kome maxa. Amma ke a mana ni maniya, aywa, ke a wa Arabun xannen di, a riganten ŋo baka walangale ɲa yi, ke ŋa ni bangande ŋa ti a tafsiri, bangandinde a do walangalande. Aywa, manna noxondi, Qur'ana ayanu ɲa wa noxondi, a mananu famu moxo, o do ke ɲa yi. Ko na kitten saxundi, ke ɲa ni ku benu tanga sabati tuwaxundi, na wutu Allah fa sennenga xatinga kata lenki kota ke ala tahqiq, ke yani dankanaxu ŋa de. Kono Allah yimme ga seede di ke ŋa, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Wa ulul ilm man hum ar-rasikhuna fil ilm. Ar-rasikh fil ilm, maxankutu naxati ya na da. Kun ga na sabati sere be kamma, ken kamma ni rasikh fil ilm. Ken kamma ne, ken lawo ɲaana min wadi tafsir, ken lawo ɲaana tafsirin kitte saxundanu ɲugoya. Insha Allah, a wa riini. Donc, tafsirin bi dogoya, an ga wutunu, moxo be ga na luganda, an ga konni tan pakarlanga, a do an tu xallenga, la kempe. An ga ti rasikhu ya fil ilm, la budda tafsir ni benu ga wono, i sahanten ga ni, an na ŋolli ti ke ɲa. Nga arrasikh fil ilm, ken ɲa ra wo i duran xallen dabarini, na toxo yi xa a ra wo i duran xallen kapay. A tuwaxun butu wo i tara ka taranten ni. Ay, tuwana ɲa hiti be su ya. An ga sabati tuwaxun di, ke birenga, Allah wa an tafsirin bugundini, Allah wo fotana kappa ho xasunga. Nga an ga hiti kenga, ke birenga, xumma wajiban kamma illa taqlid. An jongini rasikhun xalle. An ga bu ken noxondi bane, ke birenga, ken kaman xana go xilli toxo be, ken wurna ayanundi. Bira sereni do xoto, an ga ti rasikhu fil ilm, tafsirun be sahanten ga ni, an ko an na ku ɲa wutu. An na ku ŋutu, an na ŋolli ɲa ti ke, ken wajibi an kamma. Dumunde ɲa ni de, dumunde ɲa ni de. Aywa, a demani du demana ti maniya, Qur'ana yimme a do Allah faren digamu, an aya ŋo, aya ŋure konno da. Allah faren sunna ŋo, aya ŋure konno da. Wal atharu batu, a batu ni maniya, aywa, sahaba ɲi wara ke ɲa, ma sahaba ɲi wo ti kundu, ma tabi'i ɲi wo ti kundu, tabi'i tabi'i ɲi wo ti kundu, ken asaru ŋa. Asaru salafi salih. Basana Allah faren ti i sirenni. Allah faren ga ti sere be sirenni, ken ga ra himbe ɲa. O wo tini hulani nta ke me ɲaana, ma ga nta an ga ɲini a ra wari sahabanu ni. Walma an ga ɲini a ra hadisi a wari, ken na ga wa ɲaana. Basa o wajibi no kamma o ni wara yoki sire ɲa di. Tarantaxun yoke, tuwaxun yoke. Wa Allah faren ti i sirenni. Ken asaru. Bon. Aw do ke ɲi, an ga di sunnatun asarun koni, bo aw ro kenga. Ken bal asarun ka on dari katta hadisen tuwaxunga, asarun ɲi me hana wo hadisen kana fannin noxondi. Awo de may mundunu ti walangala yemmun gai, gilli arabunun ŋa, ko arabaxun xalasinten ga ni, arabunun digame, ba Qur'ana ni arabun xannen campagne. Wa ken sabu da Qur'ana Allah hingo, awa a tuwaxu Allah hingo, arabun xannen xa tuwaxun ŋa. An ga tan na hutu, a ga nta tini himbe halle, an wen xa hana xarana. Qur'ana ni Allah digame ɲi, arabun xannen ɲa ni, arabun xannen campagne ni. Bay taga honun kama ɲaana a sugura na ko. Yawa Qur'ana an ta tini himbe halle, ken ni arabun xantuwanan ŋa, arabun xantuwaxun ŋa. Arabun xantu mbayiranta Qur'ana tunu nan kiɲe tuwaxu di, an ga ti a dama tafsir ɲaana tay, a ra nta ɲaana. Kiɲe sabuni, aywa, o go arabun xannen xarana. Islam o ge a diga moxo, a hinun koni moxo, arabun xannen ɲa ni. Ebi arabun xannen ɲi xarane ke ya sabu da, pour nan kata dina ɲaxetu. Arabun xannen ɲi xarane o jamanu kudi ke ya sabu da. O ma ya xarana pour na golle kita tay. La. Nan be tin kita tay. La. Na ɲa fo himeri ɲa tay. La. A ma ya xarane ken sabu da. Arabun xannen ɲi xarane a ko sabu da na kata dina ɲaxe tunu tay. Parce que dina ɲaxe campagne maniya Allah faren ti, a ro Allah ti. Bon, kuni arabun xannen ɲi, ken ta sorno manga nda arabun xannen tu moxo siri. Ke bire na haw ɲi xarane ke ya sabu da, luxa ɲi xarane ke ya sabu da, ŋo balaxan xarana ke ya sabu ɲi, ŋo urudun xarana ke ya sabu ni, ŋo mantiqun xarana ke ya sabu ni, ŋo bayanun xarana ke ya sabu ɲi. An ga na tila kuyi waxati ke be, an na Allah faren digamen ga xarangin joppa. An ga na tila kiɲa waxati ke be, an na Allah xallen joppa ŋa tafsirin ɲa. I ma ya xarana ku sabu da i wo duna golli laxe ɲugo ŋundunu ti arabun xannen tuwaxun ŋa, ayi, i ma ya xarana ken sabu da. Ken ma yere, ken hi kurumbaɲe. Rasul. A kiten ni maniya tafsiri. A tuwaxu ɲa ni tafsirin tuwaxu. Ke biren ŋa a kiten ni mani ya, mani ke biren a kiten ni mani ya, farida ɲeni wa, mustahabu ɲeni wa, sunna ɲeni. Woni ke biren al wujub al kifai, ke ɲeni wajibi ɲeni, ŋa wajibi na ko be ga ni, a wa do wasay banŋe. Yani, sere ga nda kite taxe ni himbe ga wa ɲaana, ke ŋa a su wasana. Ŋa silamin taxe ndi, anta wasene ma sere ga kite himbe ga ra wa ɲaana. Ba silama xulli ni gubaniya, Allah ti. Donc, ma sere ga kite himbe ga ra wa a yaxa sigindini. Sere ga nta a wajibinten ŋo su kamma, o nan ka wona sere mundu himbe ga ra wa ɲaana. O na dema, a ga wa ɲaana moxo be, a ga wa tunu moxo be, na hinne wunda da, ma a ga katta tunu. Sere bani ga na kite a wase. Jama ŋa na gabo na gabo, alhamdulillah, ken lamuriye ŋa. Awa, masalanun, awa, benu ga wa noxondi, ke ɲeni, awa, a nuxuru honun ŋa, ken ni kanka ya, awa, yamari, Allah ti xara ke ɲa, kabandi xara ke toxono, wajundo, a do kuntana, a do kuntana, ke ɲi na mawdu'un ŋa, ku ɲa na, awa, an na ke amundi, a masalanun, Qur'ana masalan sunu ku ɲe, xara ke ɲa, xa maxa ke ɲa. Aywa, a no waju, ko danginto, ko rinto, laxaran pinu, hankamanu benu ga dangi, awa, daxaran xara yemu benu ga dangi, Allah ko mu benu ga dangi, an nan du wara noxondi, an kamana ke be ɲa, an na ken tu, an ŋo himbe toxono, an na ken toxono. Kiyawo ko an na noxondi, kana a masalan ŋa. Bon, mani tuwaxun danbe ni ken bi? Tuwaxun danbe be ga ni, aywa, sariyan tuwaxun su, ko fasangunten xoni tafsirin ŋa yi. Wa sariyan tuwaxun su xa lasiliɲen tafsirin ŋa. Ken ɲeni mani tuwaxun danbe ni. Bon, ke tuwaxun danbe yani. Ko woni sariyan tuwaxu ya. Ŋa tuwaxun gabe na ti sariyan tuwaxu. Wuro ni kame tuwaxu wono, himbe ga hedi sariyan tuwaxu ya. Ma sariyan tuwaxu ŋoni, a yan pasu ken su ya, wa su lasilina yayi. Mani nahanai. Naha be ga wayi, ken ɲeni, aywa, Allah subhanahu wa ta'ala sehen mana na ken tu. Moxo timmante maxa, moxo timmante, aha, moxo timmante na tu ken maxa. Wora ko, o ti xenpantai. Ay xenpanta Allah tuwaxun ŋa. An katu dangen xenpa, Allah o ken ɲa tunadi, an na ken saha. Allah o ken ɲa tunadi, an na ken ko. Ke biren ŋa, o ga nda ke su ɲa wo, a xenpan ni mani ya. Ay xenpa be ŋa wayi, ken ɲeni a kama na taxe bere kita, ti duna do laxara, a wula liŋintaxun ŋa. Dunan xalli ni kankayi, an na yamari hinu ndabari, an na kabandi hinu, an na latiya. Allah xaran xalle, ken ni arjanna yari nema, ke biren ŋa, ke yani a ga ya ŋa, ŋo tafsirin ŋutunu, ŋo tafsirin terinkana, a ga yani maniya. Duna do laxara wula liŋintaxu. An ga na tafsirin ŋutu, ma an da terinka. Allah ga ti na himbe ɲa, an na ken ɲa. Ga ti an na himbe toxono. O nta ti na an da toxono, o ti ni an na lato ken ŋa. An ga na lato, an ga ɲaana wa. Wal ijtinab. Ijtinabul haddi. Na lato xenpan ŋa. Allah dunkonun ŋa konni ken moxo ɲa di. Ku nta ti ni tarkul manhiyi de. Ku ŋa ti ni ijtinabul haddi. Parce que kun digame, an wa ɲi lunge ɲugo wayi, aro mana ɲugo wayi, an ta ammatun xalle ŋa. O ku tu ŋa ti ni ti tarkun nawahi, ti kaba hinun toxono. I ku ŋa ti ni ijtinabul haddi. Lato ginge ŋa. An ga lato ginge ŋa, an wori kiɲe yi. I ku ŋa konni ke moxo di. Wa ke biren ŋa, an ga na tafsirin ŋutu, ma an ga da terinka, a duna na hanni ke yayi. Ŋa an ga nda wutu, ma an ga nda terinka, Allah ti maxa, Allah ti ken ɲa, an ta kamana ɲa. Amma na hikita de, an da toro ɲa kite. Allah ti ke toxono, an ŋo kamana ɲa. Amma na hikita de. Bila tafsiri wutana, a terinkandana, ke biren ŋa, Qur'an na duna na hankita de, an pakata toxo diga mukudi. I ga ti na himbe ɲa, an se ko ɲa di. I ga ti na himbe toxono, an na toxono tarkan kulliyan. Ken ŋa an ga duna na hankitana. Amma laxaran xalle, ken ni arjanna di neman ŋa. Ken ɲa sabuni, i wa konni, iqra warqa. Xara an nan sege, xara an nan sege. Ha, Qur'ana, a wo seren segendini, inde a go ke moxo di. Do hinŋo tini xa ti lakisin ŋa. An ga, awa, an ga xarana, an ta yamari hin gollini, amma lato gingenga. Ken konni, xarana ɲankayayi. Labudda mangara, awa, ko mo annan se ko ɲa kendi. Anno sabusuro. No sabusuro. Bon, kini tafsiri a fannin ku tammi adi iwre. Qur'ana ke me be hake, Qur'ana a yanqa Laylatul Qadriya. A su yanqa ta bane, kata duna kamunga, ira waran no ko yugo wotini kendati daron taxunka. A hayo maxa moxo be ari aw kem moxorino. Naam. Ma ken palle sa, ari yanqa Allah farenga sallallahu alaihi wasallama, aywa, anna kamuni tanjike o sino sikki noxondi, tampille do sino sikki noxondi, walma tampille sino noxondi, komi hinu nga ɲa moxo be, hinu nga ɲa moxo be, himbe ndari ken ayan nari, himbe ndari ken ayan nari. A ka hayo maxa moxo be koni gapendi, ari ken moxo yari na warano. Nxa ari Allah farenga tampille do sino sikki noxondi. Ayanun worni aw bosini bakadi, ayanun worni aw bakadi, nan gemuti hinya moxonga. Ken dalle yani Allah wotini Qur'ana gini, ya Rasulullah, intar nanga ti aywa, misali o misaliya. Moku tunkangaranga ti ken tongunga. Inda ho ho koni, oro ken tongu worni. Inda ti ho ho ɲamini, wa walangala na Qur'andi. O da ho warni ga himbe ga walangalanta nan suro dina di kallegeya. Yawon ka kelli mogo a da hayo ma gafe ni mogo we, ayi, a mari kini Allah farenga ken mogo di. Himbe ga ndai no kota be, ken kotan pajunya warni. Nan gemuti kotan pajunga, ari ken mogo yadi. Wakati mogo, himbe ga siri wakati be, ken ayan warni. وإنه نزل عليه ثلاث وثمانون سورة في مكة. Aywa, an ga na Qur'ana haye, an wani tan sege de sura nu sikki yanqa Allah farenga sallallahu alaihi wasallam na to Makka. في قبل الهجرة. Aywa, yani kata bilaga bagan bagan na gunu. في المدينة إحدى وثلاثون على التحقيق. Aywa, tanji ke do bane yanqai Madina, mo kini ala tahqiq. Wa ku maniya ala tahqiq, ala al-arjah al-mashhur. Wa digamin gabingeni. Digamin gabingeni. Ho suntano to o gemadi. Donc gemi malaxu ku menundi kempiti basiya. E Qur'ana hayo maxa. Xarankitu ɲeri wayi, be su ko manten gemadi na dikun santen. Al-Fatiha hay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Honti aya ɲen, honti aya he. Gili no ma hanen jope. Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin. Ihdina sirata al-mustaqim. As-sirata, hon wa qarna bis-sadi, hon wa qarna bis-sini, hon wa qarna bil-wayi. Aso ɲeru kidi. As-sirata, al-sirata, as-sirata. Subhana. Kini al-Fatiha. Ko. Imi wara al-Fatiha ay basmala mbuwa ti aya he, kunda aya lagare ke taxandi hilloy. Donc, ko nanya, sahaba nu ɲeni, ni suware ga koy, Allah fare ɲeni. Parce que in qora ina honya tidu, in qora ina honya tidu. O ke birenga gilli yere, seren na wari hakrendi. Na anti a suɲi nge kallenga, ken ni muhalinge. Hotana wono himbe ga hitan kalleke. Onati aro sahanda dina tan kalleke yimi. A koni mogo sirene, onati a sahante ni koma an kalleke, ana sahante ngani mogo be. Ken balle hotana wo wallino, an sahanta an kalleke yimi. An kallenga na saha mogo mogo. Wa keni gilli Qur'ane, keni gilli sora hananga. Wa ke birenga, an ga na Qur'ana hay, a xarankitu ku ɲeri hay, bo be su koni ka humanten gemari na de ku ɲeri a sahanten. Ken balle ra si ko sugandi na ka hay, ti ken kana sahante, ken bi tammu. Wa hakaza, wa hakaza. Himbe gollenga ni ke ya, xarankiten gabe ngono himbe ga hitike. Ngan gollenga ni himbe an nan ga wana sukara na sutu. Ku sabura, annahu sahante, aro ho fasangonte, aro ho hallanke, anni tu bakamedi. Awana Qur'ana hay. Ayanun damma, ima me kitani. Suranun damma, ima me kitani. Masalan, alam nashraha, ar wadduha, kunu hin kapa me bani. Masalan, ila fi Quraishi, aw alam tara kaifa, kunu hin kapa me bani. Bo kundi menu nyugonu ngani. Anga danga nun ka mo me bani, antar nya kamera tambo no to koniya. Kebirenga na xotu ñime haraxu awa, arabu xanu nga nta bana moxo be ken gabe ngono. Kebirenga ko su hiti basiya. Seren kona ma wara ñonkolandi ti ma suga ñinge xalle ñe kenni moxalinga. Ko tana wono an sahanta an xalle ke yimi. An xalle ke andu xoto a sahante ngani bane kenda ngasa. Ini gillino ma a taassubu ña maxa an xalle ke ha sa nanti xomi hotana siri an xalle ke halle. Kenni samuye ñayi, kelindi problème ña, kelindi manxaŋe ña. Iya sawuni an ganda awa jukunton kitabun pay. Anta ken se hendambe walladi. An ga walli ala tahqiq, ala al mashhur. Aywa. Hada ma adinu Allah bihi wa hakaza. Kana digan bangantenga dankana umma kiyani yonge konna kiya kamma inta sira tana be. Nanti keni madaniyun pakenga, wa keni makkiyun pakenga, ati ala tahqiq. Dankana un kamma ken wurini ko tana ko ni dengo himbe ga hitike. An gana ku mugu i digamun palle doron maxa an doro ken bugundi tangu tini ti keba ti kiyande. Ay miti ala tahqiq ken wurini hotana woni himbe ga tike. Harsa ono Qur'ana ya muna ya ken konna wala ngala mo siri. Ade awa haqqi wo yanka Makka.